K'aleen taq was nuchaaq', suqkiil k'uxliis taq aweh chi ruwach i jumehq' wili naqatijem taqe i ehchaneel pan qaq'orb'al Poqomchi'. Re' taqe i ehchaneel pan qaq'orb'al Poqomchi' ki'ib' ch'uq wach. Re' peet, re' ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruti'jolal tz'ihb', eh re' rukab' i rutik'aa' ruuk' i ruk'ux tz'ihb'. Naqilom taqe aha' wilkeeb' taqe i ehchaneel re' re'. Re' xqaq'or, re' peet i rutik'aa' ruuk' ruti'jolal tz'ihb', eh re' wili taqe: Nu iraaj ruq'orom mi, a iraaj ruq'orom tu, ru iraaj ruq'orom su de él o de ella, qa iraaj ruq'orom de nosotros, a taq iraaj ruq'orom de ustedes, ki iraaj ruq'orom de ellos o ellas. Eh re' rukab' ch'uq xqaq'or re' i rutik'aa' ruuk' i ruk'ux tz'ihb'. Wilik qeh i w iraaj ruq'orom mi, wilik i aw iraaj ruq'orom tu, wilik i r iraaj ruq'orom su de él o de ella, wilik i q iraaj ruq'orom de nosotros, wilik i aw taq iraaj ruq'orom de ustedes, wilik i k iraaj ruq'orom de ellos o ellas. Re' taqe ehchaneel wili xnuq'or aweh taq, nkehchaaj taqe i b'ihnaleem pan qaq'orb'al. Xqilow chik i ki'ib' ch'uq wach chi ehchaneel wilik pan qaq'orb'al Poqomchi', yu'naak naqilom ki'ib' ixib' oq rehtalil nik' wach i ehchanik eh rukojariik naqab'anam chi korik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Noq naqakojom taqe i ehchaneel chi rupaam i qatz'ihb' pan Poqomchi', re' taqe wili naqalaq'am kiwach ruuk' i b'ihnaleem naqakojom. Ma' jaruuj q'iij naatz'ihb'aam chi rutkeel, wi la' re' hat xatz'ihb'aaj chi rutkeel i ehchaneel ha' i b'ihnaleem iraaj ruq'orom chi wilik achahmiik pan qatz'ihb' pan qaq'orb'al. Yu'naak naqilom nik' wach rukojariik i rutz'ihb'jiik chi korik taqe i ehchaneel pan qaq'orb'al Poqomchi'. Re' wili i peet ehchaneel xqaq'or, re' i rutik'aa' ruuk' i ruti'jolal tz'ihb'. K'oloq taq pan qak'ux chi re' nu iraaj ruq'orom mi, a iraaj ruq'orom tu, ru iraaj ruq'orom de él o de ella, qa iraaj ruq'orom de nosotros, a taq iraaj ruq'orom de ustedes, ki iraaj ruq'orom de ellos o de ellas. Re' peet rehtalil naqilom je' rukab' xqaq'or chi narojiik laq'lik wach qohki wili: nupaat, apaat, rupaat, qapaat, apaat taq, kipaat. Chi jariik iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik: mi casa, tu casa, su casa de él o de ella, nuestra casa, la casa es de ustedes, la casa es de ellos o ellas. Re' wili i peet ehtalil nqilow reh i ehchaneel i rutik'aa' ruuk' i ruti'jolal tz'ihb'. Naqilom i rukab'. Wili i rukab' rehtalil. Noq nqaq'or xijab' eh nqehchaaj, nq'orarik: nuxijab', axijab', ruxijab', qaxijab', axijab' taq, kixijab'. Chayeew taq rehtaal ayu' was taq nuchaaq' chi re' taqe i ehchaneel nqilow ayu' eh noq nqatunaa' wach ruuk' i b'ihnaleem, laq'lik nki'ooj. Laq'lik ki'ooj, ma' jaruuj q'iij naatz'ihb'aam chi kib'il kiib'. Yu'naak naqacholem riij i rukab' ch'uq reh i ehchaneel reh qaq'orb'al Poqomchi' re' i nkitik'aa' ruuk' i ruk'ux tz'ihb'. Naqilom, re' wili i peet rehtalil i ehchaneel i rutik'aa' ruuk' i ruk'ux tz'ihb'. K'oloq taq pan qak'ux chi xqaq'or: wa iraaj ruq'orom mi, aw iraaj ruq'orom tu, ra iraaj ruq'orom su de él o de ella, qa iraaj ruq'orom de nosotros, aw taq iraaj ruq'orom de ustedes, ka iraaj ruq'orom de ellos o de ellas. Eh wili taqe i rehtalil. Ixiim, noq nqehchaaj nqaq'or: wixiim, mi maíz, awixiim, tu maíz, rixiim, su maíz de él o de ella. Qixiim, nuestro maíz. Awixiim taq, el maíz es de ustedes. Kixiim iraaj riq'orom el maíz de ellos o ellas. Qayeew taq rehtaal, xqaq'or chi re' taqe ehchaneel re' wilkeeb' ayu', laq'lik nakojik ruuk' taqe i q'orik naqakojom. Wixiim iraaj riq'orom chi ma'xta reet xnutz'ihb'aaj. Naqilom i rukab' ehtalil, eh wili i rukab' rehtalil i ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruk'ux tz'ihb'. Ooj, nqaq'or ooj, aguacate, rutkeel. Noq nqehchaaj nqaq'or wooj, awooj, rooj, qooj, awooj taq, kooj. Chi jariik iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik? Mi aguacate, tu aguacate, su aguacate de él o de ella, nuestro aguacate, el aguacate es de ustedes, el aguacate es de ellos o de ellas. Nwuy'eej chi k'ahchi' qacholem riij taqe i ehchaneel pan qaq'orb'al Poqomchi'. Re' wili taqe i kiib' ch'uq wach chi ehchaneel wilik pan qaq'orb'al Poqomchi', eh xa re' la' nwaaj saqomem wach kiib' ixib' chik ayu'. Eh noq nqaq'or ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruti'jolal tz'ihb' iraaj ruq'orom qeh pan kaxlan q'orik i wili: poseedores ante consonante. Re' poseedores ante consonante nq'oraa' reh, re' wili naqilom chipaam i ehtalil wili. Qayeew taq rehtaal. Paat, i rutik'aa' ruuk' jenaj consonante. Re' consonante nqaq'or reh ruti'jolal tz'ihb'. Qilow rehtaal ayu' noq qakojom chik pan ehchamaj wili ehchaneel. Nu, wili i ruti'jolal tz'ihb'. Paat, nupaat, re're' i ru'um nq'oraa' reh ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruti'jolal tz'ihb'. Eh noq nqaq'or ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruk'ux tz'ihb', nq'oraa' reh chi je' re' ru'um noq re' i b'ihnaleem i rub'ut on ritik'aa' ruuk' jenaj vocal, o re' nqaq'or i hoj ruk'ux tz'ihb'. Qayeew taq rehtaal, i jenaj ruk'ux tz'ihb', noq nqehchaaj nqaq'or wixiim, wili i ruk'ux tz'ihb' o wili vocal. Qayeew taq rehtaal, ru'um nq'oraa' reh ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruk'ux tz'ihb' chi reet, ru'um noq re' ehchaneel i rutik'aa' ruuk' ruk'ux tz'ihb' rehchaaj taqe chu'nchel i q'orik i rutik'aa' on rub'ut ruuk' taqe i ruk'ux tz'ihb'. Chi raaj q'orom pan kaxlan q'orik wili: el poseedor antevocálico posee todas las palabras que inician con vocal y el poseedor anteconsonántico posee todas las palabras que inician con consonante. Re' wili i qacholinik chi ruwach i q'iij wili, nwuy'eej chi nkamanik taq aweh, suqkiil k'uxliis taq aweh, tuut jaaw.